Skangther wo joto no bosi kta ni, nrao ni joto yakgra yak rom ye bosi kta ni khlum ou. Tini khakchangma suh khe ma tongphi ou, chung chih ha chini Bru ni pechal no chung raisalai phi nai. Tini yo nrao lai thanngnai rao pho gbangma khna ye, ada le ma mnoi mchunai pho no tong no hna khe, mnoi mchutheh rao pho no gbangma tong khna. Abo dei khe tini yo pho chung chih ha bosi kta ni raisa ni lai ye tong ou. Tini yo khe January sal snima se. Tini yo ro aini samo pal tongnai, nrao joto sningnai, Jonun Para Apeto se. Bung chosma pho kenoi wai ye tong ou. Emne nai khe nai le. Bini mkoih pho simi ya, simi tong ar pho. Ketham joma le mkoih kodouhma song tong ha. Chung bo mai khe tini pechal khlai nai. Tini yo chini pechal khlai naima kauma khe, kaumung, kaumung. Kaumung hingmo khe tini yo Mizoram wo tongnai chini Bru kau samung juda, Tripura wo tongnai chini Bru kau samung juda. Hing khe Mizoram chini Bru kching Bru wo pho, ada khe kau juda, dikhing, khondo lab dei khe kau juda juda khe sa ou. Ada khe Mizoram tongnai rao khe ba le kau skam mai sing ri ye kau Bru no saphi ou. Tripura tongnai rao khe kau Bru no Bangla mai sing ri ye, uaingsa kau mai sing ri ye, kau Bru saphi ou. Abo no tui ye chung tini yo, samha pechal khlai nai, are ong ba ye tini keha no saphaimo phung ya, keha no sijamo phung ya, bo le chini Bru ni kaumung le kaham khe hing ya nai, kaham khe thanng nai, tre kau Bru sa tong phuh le being jati kau le gbuah nai ya, buri ya toimi khe ham nai hingmo ni dei yo khe tini yo chung samha pechal khlai nai se. Are ong ba ye skangther wo, jang bo aini pal, bo khe haskam se. Bo no chung, bung khe haskam ni, bini mung pho skam mung se, bini mung khe Jonun Para Apeto. Aini mung khe GB Harbat Reang. Chung kenoi ni se Bru mung se kroi khong tong na ou. Are ong ba ye tini yo are pho skangther wo, chung no le phapai tha ang ba ye samai si ya, ma bo khe mai si ya. Taoh wo bung khe Mizoram ni se, Mizoram wo le kau skam wo, kau skam le kau Bru wo bsa ha, ha thu thanng ha. Abo bung taoh wo, sakthar nai skangther wo bung sa hna re ma khe, bung khe Christian se, brao ni mondoli yo, mondoli ni tuithinai keha raohya no prathona khemo, abo bung taoh wo khe khnari nai. Chini Mizoram wo pho kau Bru khrih khrih khe kaham khe ye kremen kremen khe samai ni le kroi kroi khang pai thanng mi. Prathona khemo pho kau skang bu ri ye prathona khe ya khe, choungmo dei khe se phaimai ya ongpai thanng ha, are ong ba ye, abo dei khe no prathona khe ye khnari nai. Hing khe para gbangma tongpai ou, joto se bo channel nainai rao subscribe rilai di khe like rilai di, hing khe joto no kabau phi ou ang prathona khe ya khosning yo. Taoh wo prathona khe lai ra na. O Probhu Apa, Lalpa, vawiin wo chini kohhran harsatna tam tak chini thing yo thlenmo rao pho, nung Pathian ongmo dei khe ye hriatpui no panda wo khe ye skangther wo nung no ri, hlan phi ou, ngen phi ou. Are ong ba ye Lalpa tini yo chini kohhran taoh wo hmun hla tak tak wo chini hruaitu rao taoh wo kohhran zong khe ye thannglai ye tong ou. Ami nung bai khe ṭanpui ya jani hing ye chung dil ou. Aro sing khe Lalpa, bo kauthai ma saphinai Lalpa nung no. Bo kauthai ma saphinai Lalpa. Tini yo chini kohhran hmeichhia rao pho, hing khe ṭhalai rao pho, hing khe kohhran upa rao pho, manganna rapthlak tak chini thing yo bo coronavirus, corona sik ong baoh ye, chung, ram bai ram rao pho chung kanmai ya khonglai tong baoh ye, chung pho nini rongbolna hna pho choungmo dei khe chung thouhlaimai ya. Ong tong baoh ye Lalpa, tini yo chung no nung se ṭanpui phi di, nung se hriatpui phi di hing ye Lalpa ongmo dei khe ma sasa ou. Aro sing khe Lalpa, bo lockdown ong tong ksung ha wo, chawhmeh rao pho betha khe vang thanng ha. Chung chawhmeh mangthaoh phi ya ye, tere, tel rao, ei le in harsatna tam tak chung o, chini thing yo harsatna thlenmo. Bo harsatna no chut khe ma panda wo khe ye, Lalpa nung se nangkhruh mai ou, hing ye ma saphi ou. Prathona khemo nung khnaruhmo ne? Iya, khnaruhmo. Chung ro wo nalai nai di, bo bung prathona khe thanngmo wo, Kaubru le sa, sa, sa se tre le uju kau skam busing ye khe tham song ha. Aro mo ye bodei ma khe ye chini Kaubru se chung hingsa ye thanng sing khe, tre gbang baluh ya bo si yo khe, abo kau skam wo, Kaubru sa sa busingmo pho ba khe lo kau skam pai thanng nai. Bodei khe taoh wo chini Mizoram ni position ong ye tong ou, kau sai kau khuising phi sing khe. Mizoram ni tongmung achar bodei khe ong ye tong ou. Kau skam se hahthruh, hahthruh, hahthruh khe Kaubru wo hah thanngphai mi, virus chákhloh mdei khe chákhloh ye, tini chini Kaubru kaham, kauthai kaham, kau poto kaham le kma ni ong ye se kau skam se Kaubru hahthruh thanngphai ha. Abo dei no lai thanngnai Mizoram wo ang thanng phuh pho broi keha nuh mi, asta jala ong ye khaih bini song ha bele. Apa, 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 hing hing ou. Ma phi hing mi. Ang betha kau kaham sanai tong no hing khe tma hing khe, ang bsai la ni hingmo kla mung le kau skam mung sei hing ye. Asta li, li klái mam ni le song ha. Abo bini mamla ha, ni mung kau skam mungmo se betha khe khakchang song ha. He abdei khe, kau skam mung rao phamai sing khe khasa khe tor khe ma tonglai pe. O, abo brouhha ni mmung le ang se maiphi ou. Vandal, Malsom, Dongjel, Kim, Kim, Pui, M, M a se. Pha, Kaubru le mai na. Abo khe salamai si ya. Vandal, Malsom, Dongkem, Dongkim, M, M, ma hing ye ou. Bodei khe ye Mizoram tongnai rao, chini Bru rao mmung se kau skam mung pai ye thanng ha. Skam rao ni mmung wo le kau, skam rao manang wo Bru mung the pho phalanai kroi, skam mung wo tuikhouh rai hing nai kroi, skam mung wo hamsa rai hing nai kroi, abo se Bru ni mmung wo le kau skam mung betha khe hahthu ye thanngphai ha. Abdei khe taoh le jang Tripura wo phaikhlai phi sing khe, Taoh ha khe sara no kauma salaimo rao tong ou. O, o, o. Mizoram ha rao kauma salaimo. Mizoram ha rao. O, o, sara di, he. Ang khe thanngsa mi si ha. Thanngsa mi, ang no phnuh phi ou. Bapre, hmel pho hmuh na vang tak thali nung le boktei yo bou tong nang mi hing no. Ang khe bchi ya ro ro ong tham na koi. Boktei yo bou tong nang mi ham koi. Ale bou hingmo le jepho naikhlai hing ham sai tong sa le bou hingmo le. Hing khe, hmel hing ye hing phi ou, hmel hmuh pho vang phi ya nung le, vang tak tha le hing no. Betha gbang chung. Betha gbang ma khe. Para boi nuh tham chung. Para boi nuh tham sai chung sa, nung le betha bang tha ni khe ba. Ang soh se gbang tham sai chung sa le. Kri ha na khe ma. Kri bi na. Hing khe, sung khe, chini thing rao pho, mikhol rao pho thlen phai ba le hing phi ha. Tma jakjum tak khe numa tong phi nang mi hing song no. Jakjum tak khe ta tong di, ro le, lar tak khe se ro nung le nai, lar nai nang ou. Lar ya khe para pho ro pui mai ya. Chalai jom khe pho ro pui tak khe nung tongmai nai hing na kang no. Nung khe a chalai mo, thablai chung tong mi. Ro pui tak khe tongmai nai hing na kang no. Hing khe ro para thablai, thablai se ta khe yer tong chung tham na. Ro pui mo le ra nai chung sang le. Thablai ra nai. Thablai ra nai chung mi. Ser le sang tam tak nung khoihmai nai hing phi ou tere. Ang le rang gbang mai sang mo le mchi yo na khe, saisi gbang mai hing chung mi. Ser je pho ra. Ser khe rang mai nai hing chung se. Ser le sang tam tak nung Tam ma nai. Tam ma nai hing chung sa ha. Tam tak khe jepho tam ye, tak tak khe tam ma nai sa na. Tam ye, tang khe bu ye, rcha ri yo be ha. Pri mang se ya jang le. Te ra le hing phi ha. Ang khe kas le khle. Tluk chiat na tam tak wo pho. Boro le film khur tak khe. Kaliang khe hing na khe. Ma no si ya, kaliang khe hing na khe. Boro sam hingyang khe hing sbo. Har film khur tak khe kaliang khe. Tluk na sa tak khen mai yong sa na khe ro. Abo film mo khe nung khe purbe kong, ne kong ma. Kong se nal pho. Kong nal tak mo ye. Ma, kong ba ne. Ye, kong se nal thang pho. Ma ba ha ta. Kong nal tak. Abo von na hing tong na khe, von na, aro wo se von ni thanng nai sbo khe, mkhaih khe chouhthlah thanng nai. Chouhthlah thanng nai sbo are khe, chini thlen na hmun tak wo se thlen mai ya sbo, kang khe chouh ya khe. Ani sa ou na. Hing khe abo dei khe salai thanng ha. Hmeichhe pakhat bai khe chung malai thanng na. Hmeichhia pakhat. Bo ni ya khe saphi ya mi. Hmeichhe pakhat bai chung intok lai ha na khe. Aro hmang ina biathu rao pho chung hlan lai ha. Hlan sa ka hlan, hlan sa ka hlan, hlan sa ka hlan. Asa bung ano hmang ye thanng na khe. Ano hmang ye thanng khe. Ang pho betha khe aini chungril ni mihtui rao pho tla hla. Maya mklai bla. Mbu o ni pantui kraim ya mklai. Mbu o ni pantui kraim. Ongsolong ni ya muhtui kraim song nai. Chungril taoh wo aini ngaih dan wo pho. Hmang ina biathu wo no kaham khe hlan mai ya si khe chungril ni mihtui rao pho tla na khe. Bo khe Mizoram ha rao kau salai tham sa ha. Mizoram ha rao kau salai. Chung Tripura le msi sini ya. Mas tong, tam tak tong na khe. Tong, ta la ang. Nung abo khe Mizoram malai le kau ma salaimo. Kau ma salaimo. Aro wo chung taoh bung salaimo chini si yo. Bsa ha, kau bru kma thanng ha. Bo song ha. Khathoi kendra rao pho thanng ye brai nai di, bodei khe se malai nai. Ang khe jang Tripura wo ang nuhmo saphi nai ha ta. Sa di, nini le bere. Jang Tripura wo ni. Tripura wo pho ma phai phi ya khou ba ye. Tripura wo ni brouh khrouhha bahcha kau sa tong. Bung khe bar khe kau sa tong song ha. Bung pho mondoli ni deacon hing sa ou bung khe. Bung prathona khemo, ang pho prathona nching rao le sanai ang pho. Bung prathona khemo, ang pho hakcha tong khna nai mi, bar khe raisa song ha. Probhu sorgo ni pobitro pholakthar bsa sa ha. Tini bo rugi le, tini are are rugi ya, bibinno rugi bini thing yo hah tham sei. Bodei khe bibinno rugi hahmo ni hoite yo, bo ni hoite yo bung, bo rugi ni ching ye, hamatma betha khe ye, upai kroi kha. Bono osubida kaham kaham khe ye hamri nai hing khe le. Kchu tongnai Bhogoban, nung keha chouh sei. Bo ni hoite yo chung mondoli member rao wo uposthit ongphai ye, uposthit ongphai ye bo rugi chung Kau bru hom chi ya thala lar khe le. Ong ya, bo Tripura ni brouh kau sa tong se bo khe ang aro wo. Aro wo chung mondoli ni joto suh phainai rao uposthit ongphai ye, bo rugi ni baoh ye, chung Isor no, Bhogoban no chung joto suh sasa ha, joto kisu sasa pho no, ta baoh wo le, skang ni hoite dei khe no chole tong ou bo bini rugi. Koyekta, koyekta mthi rao pho no chári nai ha, bibinno mthi bo no chári pho no mungha mai ya ba ye, Probhu, nung sei Bhogoban, nung sei, nung sei pobitro phola kthar nung sei, aro nung no keha chouh se chung asroi la thai. Nung ekta no, nung ekta no ekho no bung no loge loge hamri di hing ye chung ma koi ou. Bo koimo no se Probhu, nung hamri mai ya tong si khe, chung boidon thing yo ma thanngnai Probhu hing ye ong tham song ha. Abini par phaiphi ha, ang bung no sungnai mi, bo khe bung prathona khemo se, bung no ang sungnai mi, abo taoh wo prathona khe thanngnai ba bsa le kharung hing ye ang sungnai mi. Ongmai ye le kharungmo rao le bung le Bangla wo BA, BA se hing sa song ha, Bangla BA se bo le hing ye. Kau bru se Bangla phloh phloh sa tong ma mung phi bini sungphi nai mi, matang hing sa ou bini mung khe Ram Prasad hing ye ou. Ram Prasad hing ye. Bini a Ram Prasad mphang mung khe Manik pho. Manik Das Reang, pha khaoh se Manik Das Reang hing ye. Hei bodei khe se Tripura brouh khe kau bru sa tong mi, tre keha neta saphi ha. Neta saphi ha, brekhe neta saphi, bung khe MLA se keha, bung kau samo se, bar khe sam song ha. Tini yo joto rao chini elakar basi tongnai rao, nrao no koyekta kauthai ha ang MLA, bo elakar ni MLA ongmo ni hoite yo ang sanai. Tma hing khe chini birodhi rao chung no bibinno kauthai sa ye chung no oro wo chung no onurudh khe ye chung no nosto khe marai tong ou. Abo ni hoite yo chini sorkar bari bari khe haba kaham la tong ou. Tini gao gao, tini elakar elakar no chung toi bebohar kaham khe naima, mthi hospital kaham, chikitsa chini montri, chini mukhomontri, mukhomontri, Manik Sarkar hing kha ou, aro Manik Sarkar sa ou hna poto. Manik Sarkar, mono chung koikta kau salai ye, bung bai tabuk bari bari khe bo elakar ni baoh ye, chung joto kisu samung nangmo, joto kisu samung nangmo no chung bono onurudh khe tong ou, tini memorandum dei khe pho chung bono, bini, bono bebosta khe man khe, bini buskang uposthit ong kha ye chung bono yaphai ha. Hing ye sam song ha. Kaubru le khe kroi se kroi hoh kha le khe aro le. Kroi, boro pho Kaubru kroi song ha. Ang khe chong thanng ha, bo brouhha le Kaubru sam ya bo le Bangla sa tong se hing khe, Bangla wo Kaubru buri mi se bo brouhha le. Hing ye ma himsa. Bo khe chini jati ni ktor chánai rao kau samo song ha bo. Bo khe Tripura ni brouh song ha. He aro bai tini yo chung brekhe khe nai. Hing khe Bru kching Bru phi ha taoh wo. Bru kching Bru phi ha, a Janglung ni district khaoh bai ni kau samo. Chung taoh chung klang ni salai hna ri ni nai. Janglung ni district bai, jang Aizawl district no Tripura tongnai rao kau salaimo juda ongmo. Taoh khe Lung ni district ha rao kau samo. Taoh chung sa tongmo khe jang Tripura tongnai rao, Khondolha rao kau samung se taoh chung samo khe. Taoh khe Lung ni district rao kau samung chung salai nai nai. Nung mai chá di ke. Chá ha ke ni ba, tahing phuh no chá khe. Abo chá de, chá tong se. Mui kroi thao se khe ni ba. Akhe kroi pho ma chá ni ba. Ang Bru tongmo se chini Kaubru samo chung ma noi nai ou. Salai phi ni chung. Chá di, chá di se ni ba, aphe khi se ni ba. Khalai se ba, chá ma sum se khe ni ba, da kha khe. Abo khi chá phai ni kau beng di soi wa khna khe. Soi le sa ging ging sam khe. Alai te ging sam se khe. Ai, bihih no se bukhoi nani ba. Ging kam sa le bung no se. Ja kau le le keni ba. Khi khoira di hing sa samo se, ai, bihih se, ang no se ging kara mi ke. Abo dei khe sa tong khe ke, ma ja mang tongmo keni ba, kaham khe samai ya dei khe. Samo no ni ba, da se nai ya, da nai ya mo no, re de mo cha no se mai ha kha ni ba. Kaham khe sa di ke. Ake kaham se khe ke, om de. Sa di ke. Samo no keni ba tau sa wo ne. Kau se khna ya ke, sa wo he, sa wo he, sa na bu se khoi nani ba. Ong ha, thaoh tui sta ke. Thaoh mai keni ba. Chung, chini Kaubru wo ong phaimo tini chung, tai phuh chung yaphang wo sa ha, tini ni chini pechal phung ha kau salaimo le, kaumung, Kaubru ni kaumung juda juda ong ye thanngmo. Mizoram ni kau juda ong ha, Tripura ni kau juda ong ha, Bru kching Bru pho bodei khe ong ha ong thanngmo se. Tini yo nrao, e, ada le gingsa so ha khe nanai pho no tongnai, mdei mchu tha khe nuhnai pho no tongnai. Taoh khe, brouh khrouhha tongphi kho tre. Abo khe jang khamai school hahphai mi. Hindi. Betha Hindi kmai. Abo se bung khe Kaubru no ja khui ya hing tong mi ya jang brouhha khe. Nouh souhphaimo se brekhe saphi. Bihih no tui, bihih no tui ktung thung di hing sa ha. Aphihma, pani gorom koro o. Dur se aya he e. Hing khe phi tui hing sa ha. Main to bukla giya a. Aphihma, joldi joldi khana bana o. Main to bahut bukla giya a, dur se aya he e. Jang khe phi tui hing sa ha. Kaubru sur khe ne. Bung khe jam sa ha, ang bo khama je suh school ha hing pho. Kaubru no le, Hindi no le Kaubru khe sagra na hing ye re tong sa ha. Ne re tong bihih pho. Ha, abhi bana raha hai. Khe bisa sa bihih pho bihih le Hindi le ja mai ya tha kam doi. Abo se bihih pho khe. Aphihma, main to aapke liye khana bana raha hai. Tum jaldi udhar mein baitho. Khe phi tui hing sa ha bihih. Kma ha kitchen dar khe mai. Kma ha bar khe. Tre. Tha kchung so na, na koi. Brouh khrouhha bo, abo khe betha English ro khuising ye Kaubru no sam song ha. Kaubru kaham khe pura khe taiha bo, tangha bo Kaubru pura khe, mtang tangha bo sasouh ya ni, English khui sim song ha. Girza wo khe gan saikhouh nai song ha. O girza wo ya kthoi yo dong kha. Kthoi yo sei ne. Kthoi ni rchah mung rchah na hing ye ma se Kaubru bai rung ya ni. Dead body song se rchah sna hing khe phi tim sa. Dead body ni song se rchah sna hing khe phi tim sa abo. O, abo ro ha le Kaubru samo pho. Betha khe English mai tham na. Please khe ro coming le ra di. Hing kha na khe. Please khe, coming le ra di. Bo dead body song chung present khe le ma panda wo khe chung khaphang pho exercise khe no hing tong na khe bung. Abini problem wo chung taoh wo asking khe lai ma tong ou. Are ong kha ong tong na khe. Abo dead body song hingmo khe kthoi ni gan, kthoi rchah mung hing sa ha. Dead body song se, abini English sa ni se ba khaoh se ba khe. Let us song one sing khe khaoh bung le. Gan tangha rchah ra hingmo se, bele hing phi ou, let us sing one song dara sing khe na, bung le hing phi ou, let us song one sing khe khaoh. Dead body song khaoh bung khe. Kthoi gan rchah nai hing sa bung. Bung Isor kau sa mi bar khe sam song ha. Chung people rao pho Jesus Christ ni word no listen ya khe, chung hor kundul wo going ongmai ou chung. Hor kundul wo going song thanng sing khe, chung ro world wo Isor ni work doing khemo le, chung Isor ni work doing khe pai tongmo, Isor ni work, Isor ni samung wo chung service tongmo le fail ongmai ou. Hor kundul betha khe hot ong khe, hor kundul bo hot ni sahka hot ni khe, chini body rao pho burning ongmai ou na, abo bung sermon ma sa. Burning. Khamai ong sa, hor kundul wo khamai ong. Burning thanng khe, chung bo purthimbi yo kosto mo le tma, ksungha ni lifetime burning ong hai sing khe, tini yo chung le paimsar ma ye, Isor no finish ong ha ne? Finish ong song ha. Chini life le finish ong song ha. Are sakha ong song ha. English so khe sing tham song ha. Are ong ba ye chung believer rao, o believer khe believer mondoli ma khathoinai rao si ska. Chung believer rao thing sahka thing mi khe ne na ong sa, chung sahka chung khe ne ong sa. Thing sahka thing khaoh ou. Thing sahka thing, thing sahka thing khe khaoh ye, finalize khe khaoh ye, bo no chung public no announce khe khaoh ye, information ri khaoh ye, Jisu le living thing, non living thing ya, bung le living thing hing sa khaoh song ha. Bible wo bo sa tong ou, I am the, ang sei living thing le, living bread, living awaing le hing sa ou. Are sa khaoh nai ri song ha. Bodei khe se bo khe chini Bru English kmai ha, Kaubru wo English kho sing tham song ha bar khe ye. Abo keha sanai tong ou. Bre khe ye. Bung pho English mai le tham ne. Jisu le awaing lehba, amang ni bai khe chári yo hing sa. Hing khe abo khe tukri keching ni bara ong hing sa na. Lugo saisiba no sbo bo nungthum chári mi. Abo no se sa, akhe Kaubru sa chuh ya ba. Akhe mai mi, English mai mi hing ba phi jam ba khe. 5000 people, Jesus calling meeting. Two fish and five paratha, Jesus khilai. 12 basket remainder. Hing sa ha. Bre khe taoh ha. 5000 people, Jesus calling meeting. Abo khe lugo saisiba no nungthum ye, nungthum ye, hing sa ha. Two fish and five paratha, Jesus khilai, sa khe abo khe. Two fish khe amang noi. Hing khe five paratha hing khe puri le ba. Jesus khilai khe Jisu chári ha khe. 12 basket remainder hing khe tukri keching ni bara ong tham. Hing khe Jisu samo ter tongphi ou, ang se lama, ang se gboima, ang se rangma hing tongphi ou la. Jesus is speaking, phi ou, Jisu sa mi hing mi. Jesus is speaking, I am national highway and I am living parathas. Hing samsung ha, thangmo ni awaing ye. I am national highway. I am national highway. Ang le, ang lama gboi sol se hing samsung ha. I am the true national highway. I am national highway and I am living parathas hing samsung ha. Jisu sa saphu ou. Ang se lama, ang se gboima. Ang se gboima. Ang se rangma. Ang se awaing, thangmo ni awaing le ang se, I am living parathas. Parathas hing khe le ha chouh nai ba ne. Parathas hing khe. Parathas. Le ha slai bang. Bo te ya kho bo le khe, uchih sa sa ma, I am living biscuit. I am living biscuit. Biscuit. Hing samsung ha. Thangmo ni awaing le ang se. Jang khanai rao le lom chipai ne. Are, bo no mai bo le. Burchuh keha mchi ya. I am living parathas ma bung mchi ya, I am living biscuit. Biscuit ma bung mchi ya bung. I am living puri. Bo se khasa khe mchi lai tang e. I am living puri. Hing khe kaham khe mchi yo la khe. I am living puri. Kere din pha song ya yagmo. Bo dei khe ongpai thanng mi, buzu chálai chálai si ya no. Aro tai nung samo wo, I am the National Highway bai I am living puri parathas. Biscuit mo khui ye, ang se lama, ang se thangmo ni awaing ne. National Highway, hing khe ang se gboima hingmo bung sa sing yo. I am the original. I am the original. Hing kha bsong ang se gboima, I am the original. Hing ye khrah khe sana ri mi. Chini para brouh la no le thamai ya bsong English la brouh ha no la. Bo dei khe, mo khe Kaubru wo English hamo sini bo khe. Chini English kmainai rao, Kaubru wo English khuising ye virus bano mo bo khe. Bangla wo, Bangla kmai khe Bangla virus bano ha, Kaubru kmai khe, Saikau kmai khe Saikau virus ha ri ha, Kauskam kmai khe Kauskam ha ri ha. Bo dei khe ye chini kau tini yo nosto ong ye thanng ha. Bo khe kaumung wo nosto ongmo se. Aro bo no snam manai le spo snam manai. Nung ang se chung tini snam nai. Wo hai ang pho brouh khrouh bai betha jera marlai mi se. Bung ang khe thailih pai mi. Bung khe thailih la ha pha tong song ha. Bung khe, ang khe bo thailih khaukhol bai rinai de hing sung mi, khaukhol bai. Bung khe ri ya song ha. Kuri teka khe ri ya hing tongmo no. Kuri teka hing tong song ha. Ang le kuri teka la ya. Khaukhol bai ri di hing tong mi. Bung khe kuri teka khe ri ya je sung phai nai tongmo, asna jera tang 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 mari lai song ha. Mang mi khe, khaukhol hing khe bung pho pai tongmo, Kaubru bai khaukhol hingmai khe Bangla bai kuri teka hingmai khe Kaubru bai pho khaukhol hingmai ou. Mchi ya ni onglai thanng mi. 35 no pho chini bru le hing rung ya. Kholpheh chra hing khe pai tongmo. Kholpheh chi khauba hing ou na koi, abo pho cha ya grammar. Kholpheh chra hing nai. Hing khe 15. Khauchi khauba hing le koi, 15 no, Mizoram rao khe sompanga hing phi ou. Abo jama no khauchi khauba hing ou, abo cha ya, khauchra hing nai. He, abo dei khe Kaubru tui kemungma rao kma thanngmo rao pho betha khe lachi si hang ou. Bodei rao pho, je jat moimung phal pho, Mizoram tongnai rao khe, Kauskam bai khe sa thanng ha. Chenga bai khe chung satmo. Taoh le tlom ta khe lamai ya, chung khau thanng ou na khe jang khe. Jang Tripura khe ha? Nobois rao. Nobois, asi. 10 teka, sob 10 teka, 5 teka, 20 teka, ong thanng song ha. Ali, ching, ali. Ali 10 teka. 10 teka, himo rao. Ma phi ali ba? Ser khauba himo le phaimai ya ni, serha ni 5 teka sei. Ali ba himo kcho ha hing de. Ali himo khe? Ali himo ba. Kebroi. Kebroi no khe ali, kebroi hingmai rao pho hingmai ya. Ali hing khe betha phaimai song ha. He aro mo ye tini yo, chung siya ni nangmo le nung ang, chung lekha krung hing ye YouTube naimainai rao smartphone toi ye tini yo toro toro khe lekha krung hing ye chung banai, college thanngnai, high school painai, middle school painai, university master, school master. Tini chakri bokri tangnai chung se, chini Kaubru no khui ye ben kau soh dalao sa tong hai sing khe, chini kau no ba sbo le, sai de chini Kaubru no la sing sa nai, Hindi wala rao de chini Kaubru no la sing sa nai, Skam rao de chini Kaubru no brao ni kau wo khuising sa nai, Bangali rao de chini Kaubru no brao ni Bangali kau wo khuising sa nai. Hing khe aro mo ye tini yo chung snam le namo le chini kau no le chung se khe keha pho sa nai kroi. Bo aini chosma ni ortho de si, ang sa khna ri de. Aini chosma bo nuh nai, bo kormo mang kaing khe pai ou, sahka tma bo ekchah khe ma toi. Chini bru le bini kau no ya khe saoh ni kau no mang phaimai phi ya ye, bini kau darao sam ba ye, bo no khe phnuh mi song ha, abini ortho. Aro mo ye, bo chosma pho khui khaoh nai sa ha, bini kau la sing ya man khe sa nai ha taoh le, khui pho khui nai ha. Kaugdoi. Aro mo ye bo channel no nai tonglai di, subscribe khelai di, like khelai di, joto. Kau kre comment pho khelai di, chung buskang pho bodeima comedy phungha chung phrunglaimo kaham kaham tre buskang pho tuibi nai. Joto no khakchang ha nrao yaphang chini mchu doh souh ri naisuh ye tongmo bo ye khakchang ha. Bye bye.